دەنگێ جە هۆرامانۆ. ڕوێو چی ڕوا و ئەچی یانەنە، هەرچی کەیەنە و هەرچی ئانەنە، تەنیا چەنی وێم نیشتەبێنێرە، داخێ گێرێنێ و خەمێ دێنێرە. ناگا تەلەفۆن بە تێژ واڵیارە، چون هەنگاگەسە یانەش چڵاکنارە. دەمو گۆشیۆ دەنگێو زیانە، دەنگێو ئاشنا، دەنگێو وێمانە، دەنگێوی زوڵاڵ، دەنگێوی جوان، دەنگێوی ئەهوەن، دەنگێوی نیان. واچینی بڵبڵو چەمەو شەمشیا، بە سۆز خەریکو وەشی و تشیا. دەمو پەرساوە زامێش کولیێوە، پەترۆکشا ڕێزا داخێش مجیێوە. جە تاوو داخا دەنگش هۆربڕی، بێپەروا بەرۆ هۆرش هۆردڕی. کۆڵ شکاتو لاوا و لۆمەو هەرەسا، شکاتو بازاڕا و درۆ دەلەسا، شکاتو ئەرەشیەی، شکاتو تاویای، زەمەو خەرەفیای، وڵەو خاویای، باسو بێڕەنگی، باسو بێدەنگی، کزەو بێکەسی، باسو دڵتەنگی، باسو دەسنەشیەی، وێرانیو کاسی، ڕەنجو گمبیەی وێوێ نەژناسی، باسو گەردەنەو دلێ بازاری، زامو فەقیری و ناڵەو هەژاری، باسو بۆ زەڕی و دێویای بازێوی، شکاتو سەراسی و شێویای بازێوی، باسو باخەڵە قووڵ و درێژا، شکاتو میاچارە چەواشە و لێژا، باسو بارخانەو کاروانو زۆڵا، باسو وێرانی و لادەگا چۆڵا، باسو ڕابەری حزبی و بەرنامەی، باسو دێوجامەی ڕەنگی و ڕەنگامەی، باسو کومیتا و لیژنە هاڵیا، سیاسەتە پووچا و کۆبیە قڕاڵیا، باسو خاونای و تەلاشو چەمنای، باسو نەمیای و کۆششو نەمنای، باسو سەنگساری و حوکمو تەمەنێ، باسو بەڵبەختی و بێمافی ژەنێ. دۆسە گەرم بیەبێ و یەکڕیز باسش بێ، لا دڵو منۆ سەرجەم ڕاسش بێ. درێژەش دا پەنە و واتش: فڵانی، ئینە نەورۆزا و یانەتەکانی. ڕەنگدای بە ژیوای، دوختاردەی ژیانی، نەوۆکەردەی بیر، گفت و هەرمانی. ئەنا گر چێوێو نۆ نەوە بیۆ، دنیای چەمەڕان چێوێو جە ئێمەو. کەیێو کە دنیا جە نۆوە ڕسۆ، وڵی تینگیێوە دەساوەندەسۆ، ئێمەیچ مشیۆنە ئا کۆڵکە ویرا، چەنی شەخەڵ و ئا گفتە پیرا، بە دەسی وێما بنیەیمێ داوە، ویر و گفتی نۆ هەمبار بێناوە. واتم: ڕاس ماچی، وینا ناچەنی، پێسە کە ماچا و بیەن واتەنی، هەرچی پێڵا بۆ ڕوێو سەر مشۆ، نەوە زیانە کۆنە بەر مشۆ، قەوانێچ ڕاسی تازێچ وەشەنە، کۆنێچ یەکجاری هەر سەرێشەنە. قسێش دەمۆ سانێ و واتش: هەماڵێ ئێمە مانگە هۆر وەسێ، هەسارێ تەرێ ئامێنە دەسێ، بنج و بنەماو دنیای دریاوە، گەردشو چەرخی نویسیا و ونیاوە، پووچی داستانەو سەر شاخا گاوی، زەمینو مازی پیرەماساوی، تەمام بەرکۆت و تەمامی زیاوە، پێچیا قەڵبیەوە و نریا ئەولاوە. واتم: ڕاس ماچی. واتم: ئێمەیچ پەی ئانەی جیێ نەمەنمێ، مشیۆ دڵانێ ئا ویرا کەنمێ. ڕۆسۆ واتەنی دنیا فەرزانەن، بەشەر سرشتی و کار ژیرانەن، کولتور و هەرچی دۆشەنە گرسۆ، مشیۆ ژیرانە و فەرزانە بڕسۆ. ناسش قسەکێم تەمامنوو، واتش: دەسی کریێنێ تا جڵێونمێشا، لاشی کریێنێ تا جمنمێشا. مشیۆ نازمێ ئانە کە مەژگچ ماچا، بێوەج گنۆرە ئەوپاین و قاچا. مەبۆ مەنمێرە تا پەنەما واچا، کەس چێمە ژیرتر نیا و درۆ ماچا. قسێم دەمۆ ساوە، واتم: مشیۆ سەربەوێ وەزمێنە دلێ، دەس و پا شانمێ و بەیمێوە مەلێ، وەردەسی بازمێ و بازمێ شاگردی، تا کەی هەر ساوا و تا کەی هەر وردی. ئێمە کە سەخت و سەختۆ ژیوێنمێ، چەنی گر هورس و کۆتی ئاشنێنمێ، کەی ڕەوان بازمێ ئەچی وەختەنە، دەستکێش کریەیمێ جاڵێ تەختەنە؟ قسێش دەمۆ سانێ، واتش: مشیۆ نازمێنە خۆفی گێرۆما، گێجیە و گێجا بارۆ بەرۆما، نە شەوێ هەنە و نە جن و نە هاڵ، نە دوعا موەرۆ، نە نوشتە و نە فاڵ. من کە هامچەرخو کامپیوتریەنا، دۆسو فەیسبووکی و تویتریەنا، کەی ڕەوان بازوو دانم پەی شانا، فیکەم پەی کەرا و پەنەم بوانا؟ قسێم دەمۆ ساوە، واتم: ڕاسا، یۆ مشیۆ گێڵۆ بڵی و سەختانە، چەمێ کەرۆوە دلێ تەختانە، ڕیشەو شەکارە بلۆرە واری، تا بیاوۆ لا ڕاسی دیاری. بە پەلە قسێش دەمۆ ئەسانێ و واتش: یۆ مشیۆ بیار و ڕێک واچۆ هەنا، نام و نیشانش نەبزۆنە پەنا. تاپۆ هەسی وێش نەکەرۆ کەنا، با کەس داڵیتش نەبرەشۆ کەنا. شۆنکۆتەی خەڵکی ئیتر با وەس بۆ، کەیێوا مشیۆ گر کەس وێش کەس بۆ. جا باسانە یاوێ بێنمێ ئێگە و واتش: فڵانی، کارتەکەم پیکەش مەی و ئجۆ ئاڵنەش نەمەنەن، بلۆ تەمامیۆ. ئەر دەنگم نەمەن سەخڵەت نەکەری، باسەکەی مازمێ پەی وەختو تەری. واتش: با تخمی تەمێ نەگنا ماوەڵێ، ئەنا بەراما وزامانە تەڵێ. تا چەمێ کەرمێ کەمڕەش کریەیمێ، حەیا مجیەیمێ و ئاوڕوو بڕیەیمێ. با نازمێ زڕێ مێلما ڕەنگ کەرا، نە قسرە مزوو، نە باتسەیچ بەرا. ئێمە گەر بتاومێ بوانمێ بەرگەنە، بەرگنۆ کەرگۆ هامسایچ کەرگەنە. بەڵام بەداخۆ ئەنارە تەمەن. ئەلۆ، ئەلۆ، ئەلۆ. دەنگ نەمەن. پێشکەشتا بۆ. سیامەند هۆرامی، ڕۆ 6و مانگەو 3ێ 2012.